Aku pe sinu atu nasu, sinu atu nasu, ndalo molo. Atu mami dodo aita da tutuano. Salamat na matu wale da kunu. Nompa gratus kamo nompa ibu. Dapot ni ato nang dawale diru. Iya mapedo talakina tau. Iya matato mangaranya dala. Paso nang ko baya bere tiro. Somoni inata so ile dapado. Pado baya ko buli dupa giro. Ison mana paso nang ate ate. Sumino kada oyu de mata mono. Kalo na dia mana dia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ia mattong halani na ben na marluhut hita amang songon on, nada sa lani pangamang, satorusna amang lalu hamu tu bagasan ni bagas on, ibaen doon di jolomu amang panganon ni tondi. Horas hamu damang, serta sude hita markahorasan. Au da kira-kira saima hata sian au, ai maha pakon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur hita panjatkon tu Tuhan na Maha Kuasa, hita markumpul di bawah sama Tuhan. Ison hormatku tu natobang natoras ni parhutaon, songon i panusunan bulung, songon i natobang dohot hula-hulana. Umumna hita di bagasan bagas on, na di barisan partuturon. Ison, idia tutu naron salaku, nada silain. Taringot pamana jolo di anak siap lubi pai, dohot alak parumaen, na dialap pamana jolo tu Padang Sialongonan. Dison da amang, songon i alak parumaen. Botul-botul ma on pamana jolo na tinggal ma pamana jolo di Padang Sialongonan, obat hamu ma pamana jolo, bagas godang ma pamana jolo na di gestu taringgas. Tinggal ma pamana jolo na jat di padang-padangan da amang, songon i alak parumaen. Dison da amang, ibaen do parjamuan pamana jolo di anak, pangupa ni anak pamana jolo, pangupa ni tondi badan ni alak parumaen. Dohot dison pamana jolo, na tarpayak di jolo munu sude martujuan do amang on, songon i alak parumaen. Pangidoan tu Tuhan sehat, on tu ginjang ni ari, hita sasudena di huta on, ulang jolo adong ambat di halang na so tarlaksana, on tu accogot on. Sodia ma so tarlaksana, aha pamana jolo cita-cita ni bapa on songon i uma. Au da amang, saima hatana on, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amara bapak dan muli-muli. Sila na parjolo ni Bunda Ida. Bismillahirrahmanirrahim. Telur na ka? Yang bagian silo. 10 kan telurnya kan? 10 kan telurnya kan? Oh, iya. Oh, iya. Ini. Dapat. Dapat. Mana? Botul-botul ma pangatang pangeto ko marlanta. Nalu ko. Buat, buat, buat. Baka cumi memang dahil ni. Halo, halo. Dia ini tu nang mau kau. Barindano, ndai du. Tabi. Soti. Ada yondo. Jadi. Jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si hata ni halak bou, amang boru, sude na adong di bagasan on, tarimo kasih ma tong bou, amang boru, upa-upaon. Semoga tong malumat tondi dohot badan nami. Sai ma hata sian au. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mangalusi hata ni uma, bapa, tua, yang muda, na mandokon hata. Naung terpatik di jolo nami upa-upa. Manarimo niat pun dohot badan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, sian hamu jolo, amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Parhormatan di hamu barisan barat kahanggi. Songon i dohot maradu kaum nami na ro sian jae dohot na sian julu. Ia botul ma na ro sian halak lagi na ro sian lain be. Ia ro hami na di maot balakka si tolu-tolu. Na manungkun manyapai, nangsa sude ni barisan kahanggi, songon i maradu anak boru nai. Sanga aha maksud muyu dohot tujuan muyu, i ma on di balakka si tolu-tolu on. Ingkon aroha hamu dan parbaju jeges muyu, sanga pe di parkupia muyu. Nang ginali aroha kon na marmaksud dohot martujuan on. Ningrohakku sai ma hata di sude anak boru nai, sanga pe natobang natoras, i ma on kasatuon. Na baen mapatama na dohot patupana. Asa tama tu tujuanna, akhir hata kon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Na mangalehen waktu dohot masuk, lima waktu. Sedana, tu ari balakka si tolu-tolu sangat pada kiamat mananon. Lagi sebelum burangir nami tu hamu sude, maradu mora nami, na ro sian jae sian julu. Harana na, pas dulu nami, kala hita tu hamu sude. Denggan roha. Harana nama tu be, saya percaya tu, mana saya beri tu roha tu. Saya rohi pada cai, yang kasih, dan tuan kumi. Jadi, kita bisa pun dah, para dua, satu orang. Terus namanya itu kurang, tapi itu kurang, ini dia punya sena berupa. Kurang disapa-sapa. Jadi, waktu kami dari orang kesusuan, orang kemana non, orang nampung, dan darah saja di sana. Aha ma maksud tujuan dohot roha nami. Jadi, saudara di kami lagi rupa. Olo sanga i tu Panduruan, sanga i tu di Pandanan, tempat, ayo, kamu. Di padu tabu hami sadarion. Eko mada orang kemudian kurang sapa-sapa nami ada tujuan. Tapi kalau sebagai pembukaan, ada kau ama. Kalau kena bahas, saya bertuan, kalau paham, anak boru nai, sebut orang atau bahasa kita. Pe rohakku, alai mapatama, patupa, para utama, so tumbuk tujuanna, akhir hata kon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tong udah hami udah anak boru. Tinggal kegururan dan semua mangihut ini. Tong sudut burangir nami lagi. Hami sapa-sapa. Sanga dia maksud tujuanna. Lekon, wei. Rohakku data songon i ma jolo ada hami anak boru. Akhir hata salaman. Benar kau, Bang. Banyak benar pertama patumbuk sama biasa di tujuanna, botima. Akhir hata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ta ucapkon tu Tuhanta na markuaso i, na mangalehen maso dohot waktu hita marluhut di potang ni ari on, i ma di balakka si tolu-tolu on. Serta salawat dan salam tu junjunganta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hita harap sapaatna saulakon, yaumil mahsyar. Pangalusi hata ni maradu kaum nami, harana sian hamuyu nangkin, ning muyu doli-doli, paboana di hamu, olo botul ma da i. Hami pe ro hami tuson, harana di ari naung lewat antong ro surat muyu tu hami, manjojori bona bulu ni hami na markahanggi, olo botul ma da i. Sian harani i ma baen na ro hami, na dompak tu jolo muyu, harana tong adong hami bege na bingkas sinapang ni anak boru nami on. Hami tong maru mangarti do hai, sanga idia anak boru nami na bingkas sinapangna. Sian harani i ma da baen na sumarbu hami tu jolo muyu ro. Tong, nangkon pala homang hamu da kaum nami, nanggo na musu hami. Harani jojo ni sinapang muyu on do baen na hadir hami di jolo muyu. Botar songon i ma tong sian au na pajolona. Dison do maradu kahanggiku indon, songon i anggi halak lai sude na maradu anak. Halai noma annon na patamaon, so tumbuk tujuanna. Husudahi ma dohot assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Manusia, ayo, bom, semua diberi. Ia ma tong dalanna, mena bertemu hita di balakka si tolu on. Ada salah yang nak ini, ro hami. I ma na mambuti, dua tolu ari na lewat i ro babere i tu bagas, i ma na maroban. Hurang irit pudun-pudun, tai pudun ni tahi. Ompe da maradu edangku. Ibaen na ro hami songon marandar-andar. Ulang pola sipahomang di hamu harorona on. Hami na mang, nangkon mangurupi, hurang iwi-iwi do hami. Ompe, baen na dong do pinimuyu na di tepak, na di pada, na di pasadio. Di si ma hita na mangkatai. A, tai maksud tujuan nai, baen na suka hai songon marandar-andar, mangalap hamu di Gulangan on. Ompe sai ma hata, baen na dong do dison maradu angkang, ni abang, halai ma patama patohona. Akhir ma salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Songon i ho maradu. Ayahku penting. Sini hatamu iko maradu iboto. Anani mau mai sobat. Songon on ma hamida iboto ku, ayakku, indekku. Mangalap hamu dah na so adong di hamu pakean. Sini ada dah hami na mangalehen pakean. Songon i ayah. Songon i ma dadang sampai ona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Hormat muda di hamu sude barisan anak borungku na manjadi suhut sihabolonan, baik da barisan kaum ibu, songon i kaum ama. Ida i tu benar osahan na selain tong rupa-rupana di haroro nami tu son nangkin na manopoti. Hurang irit pudun-pudunmu, i ma rupa-rupana na dong di hamu. Na mambaen siulaon, mambaen sagodang ni roha tarhadap tu anak tu parumaenna. Rupa-rupana hami dison martahi-tahi. Leng na di harapan rohana. Songon nidok ni na malo mangkuling roha hami tu son. Manopotkon on aha on na manjadi hajat ni anak boru nami. Sanga songon dia on anso saut dohot tulus on na manjadi angan-angan dohot cita-cita ni anak boru nami on. Rupa-rupana tu selain ni tong dapot hamu nangkin. Naing simpan do dibaen hamu pakean na hami lehen jolo di hamu. Naing on ma nidokkon muyu nangkin di hami, on ma na lalot manjadi pakean nami. Berarti da bo na sarupa baen-baenon muyu pakean nami on sasudena on. Tarimo kasih di hamu anak borungku. Leng dipajopi hamu dope pakean na hami lehen na joloan i. Rangku anggo hata, anggo pada saat on tarsai ma jolo. Muda dong dapot waktu dohot maso na ro on, hita ulak buse na jadi masalah, tarsai ma hututup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odang es. Oh, baru, enggak, baru tujuh belas. Jadi, itu, Baru orang. Oh, aduh. Mangan dabe. Kenapa duduk baru? Kurang lebih. Oke. Cepat lagi. Astaga, lambat-lambat. Biasa kau duduk. Cepat-cepat. Mana ni? Oh, macam ni mana baju? Dia dah mana pertama. Baju dua lah. Kulin dia dah. Eh, dah nambah. Tukar dalam baju konda. Macam mana kamera tu dua. Ayo, ayo. Galak non. Nda hona bayo i. Kone potong mudar bar ki tiwe. Token baya di hari Kamis, torang hari nai baya di Simbalaman, muda diri, mari terbatang gadis, dodok lari, kasai bangolati. Token baya di hari Kamis, torang hari nai baya di Simbalaman, muda diri, mari terbatang gadis, dodok lari, kasai bangolati. Barbajuna, ini ya ho, ang pinapatangin.